Welcome back to Garifuna Lessons as we continue to learn common phrases. Starting with: Kaba amu nálügüda? Kaba amu nálügüda? What more can I ask for? Hínsiñeti aliihani bun? Hínsiñeti aliihani bun? Do you like to read? Mínsiñeti charigi nun. Mínsiñeti charigi nun. I don't like grapefruit. Nábougua hudutu. Nábougua hudutu. I am cooking hudut. Weremuhaña buga winouga. Weremuhaña buga winouga. We were singing yesterday. Busientu duna lau teigin. Busientu duna lau teigin. She wants water with her food. Ladimurehaña tuma Judith winouga. Ladimurehaña tuma Judith winouga. She was talking to Judith yesterday. Ida liña lareinguniwa plate lidan Garifuna? Ida liña lareinguniwa plate lidan Garifuna? How do you say plate in Garifuna? Seremein luagu bídemuei. Seremein luagu bídemuei. Thank you for your help. Buiti Bungiu woun. Buiti Bungiu woun. God is good to us. Darabei funedera. Darabei funedera. Open the window. Hagéi san budein? Hagéi san budein? Where is the bottle? I really appreciate you guys stopping by and investing your time. And until the next lesson.